Məncə şuyo i bılə. Hələ şıno ğərz hiç xəl put, nə? Ay, xun cizir bıkəş, nə?